Bangun pagi, so bersyukur. Selalu kita bilang so berdoa, so baca firman. Kong apa lagi? Toh, Tuhan, terima kasih nafas kehidupan yang Tuhan da kase. Paling mahal itu. Betul. Toh, hele oksigen berapa so 1 liter? Iyo, kong ngana mau beli? Ngana tiap pagi hirup tu, ngana, udara. Apa dang? Bersyukur jo, torang masih ada sehat-sehat, kuat, toh. Kalaupun ada saki, bersyukur masih ada di penghujung tahun 2024. Betul sekali. So tanggal 31. 31. Hari Selasa. Hari Selasa. Iya, Hari Selasa. Hari terakhir di tahun Tahun 2024. 360 hari torang so injang. Ya. Torang so lewati. Ternyata biasa jo. Kong, bagaimana dang ngoni da hadapi ni 2024? Di selama 2024, toh, ada banyak hal yang torang hadapi, tapi yang penting torang selalu bersyukur. Betul. Bersyukur dalam segala hal. Banyak pengalaman. Apapun Yang terjadi, banyak pengalaman yang torang alami, tetapi torang bersyukur so ada di hari terakhir di tahun 2024. Jadi tetap torang bersukacita, bersyukur, jalani, nikmati, dan syukuri. Betul sekali. Kong Torang mo salam dulu untuk yang mendengar di radio kacili, radio besar. Hey. Jangan semua bacerita, kong semua talupa lagi. Di TikTok, kemudian di FB. Facebook. Iya, selamat pagi semua. Selamat pagi yang mendengar di rumah, Utu. Yang ada di rumah tangga maupun, iya, yang ada di tangga. Rumah makan, Rumah kopi. Di rumah sakit. Jangan lupa minum obat nih. Yang sakit. Di rumah masa depan. Iya. Ecia. Di rumah pombo. Dia bilang kalau rumah pombo kita ada pos kambing, dia bilang. Di rumah kecil yang molek. Iya. Di rumah yang kutunggu. Bos ini. Pokoknya semua gitu.